Trê! Beh, dai, alore. Ce è sucedût? Mie. Ai pierdût il fîl dal discors. Ma no, si cjacarave, boh, il turbo, dai, oh, il turbo, vonde. E come un... Io il mio l'ho bevuto. Sono sbagliato, se no veniva a bere un Thai Fu, ti dici io? Forse il mio. Eh, sì, va ben, dai, parcè a voltis che ufrìs jo, dai. Just? Dut ben, no? Dut ben? Sì, ai come une sensazion strane. Ah, no, ben, ben, sì. Ma sâs che prime che ti sês distrat, o cjacaravi des mês origjins, no? Des mês origjins furlanis, patochis. Ti disevi, no? Che jo, viodêt, che mi ricuardavi che lis mês primis peraulis, cuant che soi vignût fûr de panze di mê mari, pôc dopo è stât Mandi! Ti visis che ti disevi? Oddio, sì. E mê mari che testimonie, mê mari che e je di Mortean, nassude, origjinarie, ma che je furlane patoche, e quindi sì, la mê origjine è di furlan. Oh, ma se te sono fuoco, more sto dicendo, vedi la bella. Sì, no, ma tu disis che mê mari, tu sâs, tu, che sì, sì, furlane, parcè che jo cul triestin, no. Ce triestin. Eh? Ce triestin. Chel è triestin. Lu sai, tu disis che tu triestin. Jo triestin? Tu? No. No, no, viodêt, nin a bevi, viodêt. Alore, magari, ma magari altris chei lì e nin a bevi. Dai, dai, dai. Ancje le machine dal curtîl, nin. Nin, nin, nin. Moviti. Invezit, Fastidi, un pôc, ma scuse, a proposit di bevi, no? Dovevi arrivare di artisio, sarà sierade. Eh, dai, che ti rive altris doi. Dai, dai che le machine dal curtîl, tal mieç, dai, nin. Ah, tu viodis, gjavimi une curiositât, no? Tu si stâs rivant a Mugle. Oh, salût par tô mame, bimbo, eh. Ciao ciao. A proposit, ti dîs, Come ti portare? Mi sa che invezit di ipnotizâ lui, ai ipnotizât il gjat. Oh, ca no l'è ordin. Dai, moviti, cretin! Dai, su, ca, nin! O rivi, o rivi, o rivi. Ma Fastidi, ma dimi un pôc, cemût âtu fat di piçul a convinci Gaia a vignî in cantine cun te? Lasse stâ, Fastidi. Mandi, Gaia! Mandi. L'ordin al è une robe personâl e no simpri tu rivis a comedâ o meti a puest. Jerin nô che levin a cirîsi dentri un bar e cjatavin il sens de vite, o jerin dome cjocs. Boh, amôrs grancj che duravin il timp di un mandi, forsit ancje mancul. E amîs e cualchidun saludât masse adore. Cun nô, lì, a cirî di fâ utilis peraulis. Almancul lui al è rivât a tignî vîfs i siei siums. Simpri nô a tornâ indaûr cul timp, a cuant che o jerin fruts. Fruts, fats di zûcs, facii e dut al leve sempliç. E pûr ancje lì, mai avonde. O vin cjaminât intun fîl tirât tal cîl. Cun parsore il pês de nestre vite, cence pôre di colâ un pas daûr chel altri, in ecuilibri. Simpri nô a visâsi di ce che vin vût, ce che pensavin di vê, ma ce che tu ciris, o che vin, al è l'ordin. Al sarès di tornâ un pôc frut, tu là che dut al jere un biel zûc. Al sarès di tornâ un pôc frut, lì che dal vê